Ikayu ken, Bap. E kayu mamamatay anggat e yu susubukan, e. Kasi, it's now or never. Nanu kanu? Basta, kanta ita. This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Are you ready? Oh! Ah! Oh! Ah! Ang sumpa. Mali. Yan. Ah! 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 Ang pangawan mo, boy. Ah! Sakit. Ah! Opya. Opya, mani-mani, popcorn. Mali. Yan. Oh, balik. Baliktad ing bitis mu, bobo. Aro, nanu ing gewa mu, boy, kabilis mu pa mu. Pati na ka kanyan. Ah, Burgi, luwa ku sa labat. Meko ka pala, e mu ku tiki. O, makananu da kang ituki, Bap, malakap ka pa, ay. E, dun pa, nanu ka warang oras meko? Alas medyas, Bap. Ali, ganing aldo na ku meko, Bap. O, siyempre, dapat maranun ka ta kasi e ku ne man balu itang puntalan ku. First time ku pang mako, balu mu naman. Ita pin ing amanuan ku. Ala na ka man balu king pamanyake kening tren keng Japan, e. E di sana, tiki mu ku. Atin ka waring balu keni, Bap? Ala, buri ku sana sabian, istung melili ka, e di sana dua tamu. Metung da ka pang pigastusan, balu mu naman magtipid ku, Bap. Na, ot karakal mu naman penyulud? Nanu itu, tikit ku menyulud kang kapoti, ay. Ala ku kasing malan pang-snowboarding talaga, Bap. Anya diskarteng marino na ku mu, sinali na kung kapoti, ay. A, bang e ka mangabasa kilub ne. A, matalinu ya pin i Burgi the Great. Ay na, Bap, ala nang sabi-sabi, atyu tana timanu kening train station, ligpan ku ne mu ing kanakung bike karin, ay. Ay, dyu mu, e ya kaya mabating karin to? Nung pang-market me parada, Bap, siguradu mabating ya. O, nananu ka kanyan, nanung pamindutan mu ngeni? Ay ni, Bap, sasali kung tiket, ay, papuntang Inawashiro. Tay tang keng MRT, makanyan ya naman, e wari. Ngeni wa, isla mu pala ne. Wa, Bap, ala naman masyadung pegkalwa kekatamu. Anya, e ku mekasakit, andyan solo flight ku mu. Makanyan na ka man talaga, e. Gagawan mu laging lub mu. Wa, ya na, Bap, sasala na, kamanu dintang ning tren, ay. Nanung oras ka wari dapat miratang karin? Mamus ne ita, Bap, alas 8. Ning balu mu naman, ala kung balu keng kanakung dasnan karin, anya dapat maranun ku bang e masayang ing oras. Ba, Burgi, usu mu naman palang standing ovation keni. Dana, manalbe yatang bold yan. Ala, Bap, ka naman. Kalupa keng LRT, Bap, singkasikan sakra bitis. Kamanu pin, mesane na kung bagya, e. Ba, Burgi, loko, masala na. Nanung alas 8 dapat atyu ka karin? O, katipa ku keng tren, Bap, e ku ne balu ing next step ku, e. Menga-nosebleed ku pa keng Nihongo, bayu ke abalu ing bus na sakyan ku. Na, Burgi, makanyan pala ing winter keng Japan, ne. Daksa mu, makapal ing yelu istung winter na. Keng bandang north, Bap, talagang makapal ing yelu karin, ketang Hokkaido. O keni, Bap, kumbaga keng blower, maka-number 1 ya pa. A, makanta. Buri mung sabian karing daratang a bulan kanyan, mas dumimla pa ken. Wa, Bap, anya pin ngeni ku piniling mag-snowboard kasi istung marimla nang marimla, e mu ne kanu a-enjoy. Wa, ini na, Bap, atyu tana kening babo bunduk, ay. Mamilap tanang form, bakantang makapandam tamung sapatos ampong snowboard. Wa, yan, Bap, ala nang sabi-sabi, antimanu mekapag-fill up na kung form. Kaya pag-kanji da ku pa rugu, wa mu. Ay, dyu mu, keng kang kubeta meg-fill up. O, bawal mamidyo ketang reception, Bap, e ka naman. O, Burgi, loko, masanting yan, e mu pa makarine reng Kapampangan keni, ay. O, ini na, Bap, ikua ku na la reng gamit ku, ay. Munta na ku kanyan karin, tsaka na ku mag-practice pa. Ay, dyu mu, pakalale ka, loko, e ka papapaklibutul ken. Hanapin kasaglit, Bap, a mu. Istung alben ku keng YouTube nang kasagling-kasagling lalawen. Potang gawan mu na, e mu na balu ing daptan mu. Anya, in-experience ku ne mu ini, Bap, ay. Menik na ku mu babo bunduk, tsaka na ku meg-picture-picture karin.